Quám wă thơng taan phủ phắng kháo đi Chảu Fạ ti hak peng. Quám tố ni men au dú cuông pặp sư quám bó son khong Chảu Fạ, taan đảy suôn chaư cốn pang chảu hủ tẻm chiên vảy, pưa măn pên quám bó son hảư cốn háu hủ wă, taan pên phủ có dệt pên fạ kéng đin. Taan dệt hệt hảư mí sắt sinh têng đin, cuông nặm, pom nhăng dệt hảư mí phủ cốn háu máư. Taan phủ phắng coi ngắm bớng hảư thí wă, quám bó son khong Chảu Fạ pên quám mí khết dăm. Phắng lẹo dệt hảư cốn háu hủ piến thái hua chaư, cai pên cốn hủ phủ đi pay nả. Sum khỏi đảy dệt ók pên quám Tây Đăm pưa choi hảư taan phủ phắng sọ ha tang nả wia ép hiên quám bó son khong Chảu Fạ khảu chaư ngai. Taan phủ phắng hên wă, pên kháo đi mà sú chua lơi kéng chua hươn khong taan, choi hảư taan ók sia bón mưt, pay sú bón hung. Taan phủ phắng kháo đi Chảu Fạ ti hak peng, thả taan đảy ngin, đảy ép hiên, kéng khảu chaư quám bó son khong Chảu Fạ, so hảư taan au kháo đi ni pay chiên páo bó hảư pi nọng cốn ứn phắng, pưa măn pên nả wia khong taan tó pay. Sum khỏi phủ chiên páo kháo đi Chảu Fạ, so đảy dọn taan phủ phắng. Quám tố Chảu Fạ có dệt pên fạ kéng đin. Taan phủ phắng kháo đi Chảu Fạ ti hak peng, mí quám đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư quám bó son khong Chảu Fạ wă, taan đảy có dệt hảư mí fạ kéng đin. Sum khỏi so au quám tố dú cuông pặp sư khong Chảu Fạ mà tố sú taan phắng mí sương lăng tó pay ni. Chảu Fạ sắng hảư mí ta vên, bươn, đuông đao, hảư mí nuối má đin, mí sắt pá, sắt liềng lai chựa lai neo, mí co nhả, co mạy, pên mịt pên kén, vảy dệt chựa. Mí pu khau pá mạy tông cơng phiêng quảng, nặm mí pa. Fạ hảư mí nôk bin pay má, têng đin mí bổng meng, hủ táy, hủ chan loi lưa. Chảu Fạ sắng lẹo, cò diên mí ók má tè. Tó má Chảu Fạ đảy dệt hảư mí phủ cốn háu máư, taan au lốm ha chaư hảư phủ cốn, sau diên mí heng, hảo khặn, chăn đi ók má. Chảu Fạ hak phủ cốn háu lai. Taan đảy au phén đin quảng nhâư, mop dao hảư phủ cốn háu lu lé, hảư sau mí bón dú khong kin, liềng chua lơi sau hảư lả sương pay nả. Tè phủ cốn báu phắng quám bó son khong Chảu Fạ, sau dệt tam chaư kéng lang áo khong sau. Phủ cốn chắng khờ khảu pay tang phít. Chảu Fạ đảy sắp phủ cốn ók pay sia bón suôn lả sương mí túc po nọ pom. Chảu Fạ hên phủ cốn mí báp sội lai, taan chắng phạt sau, hảư dệt wia nắc, kéng kheng lét dón phôn, chao wă hứa lay cay áp nả. Phủ cốn chuốp pò lai khu khổ khốn dạ cha, báu hủ tun, sau ngắm dệt săng cò báu đảy dương lang áo khong sau sắc tưa. Lăng má phủ cốn nặp mự nặp dệt phít khửn. Sau diên lứm sia Chảu Fạ, sau pá căn pay sáo ha thánh thơn, tảy hương sơ lạy phi, so hảư phi mà choi cùm cuôm mưa nhám sau chếp puối kéng dệt phít. Chưa mí khong cả khong khống, fắn báu khảu bén báu tai, dệt hảư chaư phủ cốn mưt tăn dú, báu mí tang ók sia luông phít sắc tưa. Te wă Chảu Fạ pên nhọt đi tè tè, quám đi khong taan phủ cốn dú mương lum ni báu chắc chí sáo au ăn đaư mà pẹt sáư quám đi khong taan đảy. Pưa wă phủ cốn chu cốn pên cốn phít cốn báp, báu chưa phắng quám bó son khong Chảu Fạ. Pan năn Chảu Fạ nhắng hak cốn háu dú, taan đảy sống xứ lam mà bó hảư cốn mương lum hủ wă Chảu Fạ chí mí neo tang mà choi au phủ cốn ók khỏi sia luông phít báp. Taan phủ phắng kháo đi Chảu Fạ ti hak peng, Chảu Fạ mí tang ăn đaư tè wă chí mà choi au phủ cốn ók khỏi sia pưng wia phít báp? Sum khỏi so mơi taan phắng tó pay ni. Neo tang thứ nưng khong Chảu Fạ. Taan phủ phắng ti hak peng, Chảu Fạ hak cốn mương lum háu lai, taan chắng đảy mí neo tang chí mà choi au chua lơi khong taan. Thả taan đảy ép hiên tó pay ni, taan chí hủ wă măn pên neo tang ăn đaư tè. Neo tang năn lỏ men Chảu Giê-xu đảy lông mà phén đin mương lum ni, mà pưa choi au phủ cốn ók khỏi sia tang wia dệt phít báp. Mí quám bó son khong Chảu Fạ đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư Dăng bai 3 khỏ 16 đảy bó vảy wă: Chảu Fạ hak peng cốn mương lum lai, chắng đảy sống khỏi lỏ lụ chai điêu khong taan mà vảy, hảư phủ cốn vang mốc vang chaư chưa khỏi, chắng đảy chua lơi neo máư báu hủ tun, phủ năn chí báu hủ lắp sia sắc tưa. Quám bó son khong Chảu Fạ đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư Dăng bai 10 khỏ 10, Chảu Giê-xu đảy cáo vảy wă: Khỏi mà cò pưa choi au cốn phắng quám khỏi, hảư sau mí chua lơi neo máư, mí chaư têm chem chu neo. Tan phủ phăng khao đi Chảu Pha ti hặc peng, mưa tan đảy nhín keng khảu chaư quăm bó son khong Chảu Pha, so hảư tan ngắm bớng hảư thí wa, pên săng phủ côn hâu suốn lai bó đảy mì chua lơi neo máư, mì chaư têm chem chu neo? So hảư tan phủ phăng pa căn dặng chộp nưng cón, lẹo hâu chắng au căn mà phăng tó neo tang thứ song khong Chảu Pha, wa tan chi bó son hâu neo đaư. Té kỉ tan pò me pi nòng đảy phăng neo tang thứ nưng khong Chảu Pha, tan ngắm keng chi dệt săng tó phủ côn hâu. Pên săng tan chắng đảy sống lu chai điêu khong tan lông mà mương lum choi au phủ côn ók sia tang phít báp? Pên săng tan chắng é hảư phủ côn mì chua lơi máư, mì chaư têm chem chu neo? Ăn nỉ pên quăm tham nưng so tan ngắm bớng, lẹo tóp dú cuông chaư tan. Neo tang thứ song khong Chảu Pha. Tan phủ phăng khao đi Chảu Pha ti hặc peng, khay nỉ hâu chi pa căn mà phăng bớng neo tang thứ song khong Chảu Pha, wa tan chi dệt neo đaư tó phủ côn mương lum hâu. Hâu có hụ lẹo wa, mết chu côn pên côn báp, phủ côn chắng thứk hảư ók háng sia Chảu Pha. Sau chắng báu hụ chắc quăm hặc keng neo tang khong tan wa chi mà choi au phủ côn ók sia tang phít báp năn pên neo đaư tè. Quăm bó son khong Chảu Pha đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư Rôm bai 3, khỏ 23 đảy bó vảy wa, dọn wa mết chu côn đảy dệt phít dệt báp, chắng khát sia quăm pên côn đi khong Chảu Pha. Pên sương năn pưng nả wiạ luông uối khủ hai phủ côn đảy dệt năn, Chảu Pha chắng khé wa báp sội. Tan ti hặc peng, mưa cuông chaư hâu ngắm dệt pưng wiạ hai luông uối, quăm vầu keng wiạ dệt khong hâu có hai uối pay toi lang ngắm cuông chaư hâu. Mì lai tưa, côn hâu hụ wa pưng wiạ khong hâu năn phít, te wa hâu báu láp sia, nhăng dệt sưp tó pay. Mưa hâu đảy dệt phít năn, men phủ phi keng khuôn chaư uối hai đảy ói lứa uôn pa hảư phủ côn dệt. Mai quăm wa phủ côn tốc dú cỏng quyên khong phủ phi. Phi săng neo đaư, phủ côn đảy dệt toi neo năn. Phủ côn chắng pên côn phít côn báp. Phủ côn chắng đảy ók dú háng sia Chảu Pha. Quăm bó son khong Chảu Pha đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư Rôm bai 3, khỏ 23 đảy bó vảy wa, ca chảng khong quăm phít báp năn lỏ men quăm tai. Phủ côn hâu mưa mết lốm ha chaư khé wa tai, te wa phủ côn đaư mặc dệt phít dệt báp, côn năn Chảu Pha khé wa tai phái khuôn chaư. Mưa côn mì báp mì sội tai pay, chắng bó đảy khửn pay dú cà mương Pha bôn nưa, pưa wa phén đin mương Pha pên khong Chảu Pha. Pên sương năn, côn mì báp mì sội chắng đảy ók dú háng sia Chảu Pha. Chảu Pha, tan pên nhọt đi tè tè, suôn phủ côn pên côn phít, côn báp, chắng hảư ók dú háng sia Chảu Pha. Mì hiêu lợk khoang tẳng dú, bó hảư phủ côn pay mà ha sú Chảu Pha. Phủ côn, sau ảng wa sau lắc lem mì păn nhá, pa căn sáo ha tang khảm hiêu lợk pay ha Chảu Pha, pưa sau é đảy chua lơi báu hụ lắp sia sắc tưa nẳng tan. Te wa sau ngắm phít sia lẹo, wiạ dệt đi khong sau năn báu choi dệt hảư sau ók khói sia tang phít báp đảy. Tan phủ phăng, pên săng cuông bai neo tang thứ song nỉ chắng wa mết chu côn pên côn báp? Pên săng côn báp mưa tai pay chắng bó đảy khảu pay dú cà mương Pha bôn nưa? Mì phaư nế mưa tai pay báu é khửn mưa dú cà mương Pha bôn nưa? Thả tan é khửn mưa dú cắp Chảu Pua Pha dú cà mương Pha bôn nưa, tan chi dệt neo đaư chắng chi khửn mưa đảy? Neo tang thứ sam khong Chảu Pha. Tan phủ phăng ti hặc peng, hâu đảy phăng neo tang thứ song khong Chảu Pha phán pay lẹo. Sum khỏi chưa wa tan phủ phăng khảu chaư đảy đi pưng quăm bó son khong Chảu Pha. Khay nỉ hâu chi pa căn mà phăng bớng neo tang thứ sam khong Chảu Pha, wa tan chi dệt neo đaư tó phủ côn hâu. Neo tang thứ sam khong Chảu Pha đảy nền nắc song quăm mai. Nưng, quăm mai hặc. Song, quăm wa tai. Dọn wa Chảu Pha hặc phủ côn mương lum hâu lai, tan chắng đảy mì neo tang chi mà choi au phủ côn ók khói sia pưng luông phít báp. Taan đảy sống Chảu Giê-xu lỏ lụ chai điêu khong taan lông mà tai thái au báp sội khong côn mương lum hâu. Khay taan đảy hủ lẹo va Chảu Pha hak taan lai. Taan lông mà phén đin mương lum pưa mà dang dom pưng viạk phít khong taan, hảư taan mì chua lơi máư. Thả pên sương nặn, taan chi ngắm neo đaư? Taan pom chi tỏn au quám hak kêng neo tang khong Chảu Pha lẹo bó? Taan phủ phắng khao đi Chảu Pha ti hak peng, Chảu Giê-xu đảy mà tai thái au báp sội khong hâu. Quám bók son khong Chảu Pha đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư Rôm bai 5 khỏ 8, cao vảy sương lăng nỉ: Chảu Giê-xu đảy dệt hảư côn mương lum hên quám hak khong taan mì tó phủ côn. Chăm va sau nhăng pên côn phít báp dú, păn nặn Chảu Giê-xu taan đảy mà tai thái au báp sội khong sau pay. Taan po me pi nọng ti hak khong Chảu Pha, phủ côn hâu mì quám hak tó căn lai tó đaư có tam, sủ sương ải êm hak lụ, lụ hak po me, phua mia hak căn, te mưa vên tai mà hot báu mì phaư ni vên sia đảy. Hâu tai tang căn báu đảy. Taan phủ phắng ti hak peng, có pưa quám hak ăn nháư luông khong Chảu Pha, taan chắng hảư Chảu Giê-xu lông mà tai têng mạy tang khoen, thái au báp sội khong hâu. Dệt hảư phủ côn hâu mì chua lơi máư, ăn nỉ pên nả viạk nháư luông, báu mì phủ côn đaư dú têng phén đin mương lum nỉ dệt đảy. Pi nọng ti hak peng, Chảu Giê-xu Khít đảy tai thái au báp sội khong côn mương lum hâu. Taan tai lẹo, au phải mà păn loi vảy, au pay miên vảy dú cuông thẳm, đảy 3 mự taan pên cứn mà máư. Chảu Dê-xu đảy pên cứn mà lẹo, Tan đảy dệt hảư Pê-tô kéng mết 12 cốn đảy hên Tan. Tó mà cuông ꞌchớ điêu căn, Tan đảy hảư ꞌpi ꞌnọng phủ ꞌchưa phắng ꞌquám bók son khong Tan, 500 pai cốn đảy hên Tan máư. ꞌQuám ꞌnị đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư 1 Cô-rin-thô bai 15 khỏ 3 ꞌhọt khỏ 6, so ꞌmới Tan sao án đảy. Chảu Dê-xu pên sển tang điêu pay ha Chảu Pua ꞌPhạ đảy. Chảu Dê-xu đảy bók cốn ꞌnặn ꞌva: ꞌHáu lỏ pên tang ꞌnặn, pên ꞌquám ching, pên chua lơi, báu ꞌmí phaư hák pay ha Chảu ꞌPhạ đảy. ꞌQuám ꞌnị đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư Dăng bai 14 khỏ 6. Chảu ꞌPhạ đảy dệt khua khảm hiêo lớk, khoang cẳn tang váng Chảu ꞌPhạ kéng phủ cốn. Chảu ꞌPhạ đảy sống Chảu Dê-xu pên Lụk ꞌChai điêu khong Tan lông mà tai têng mạy tháng khoen, tháy au báp ꞌsội khong cốn mương lum ꞌháu. Tan phủ phắng kháo đi Chảu ꞌPhạ ti ꞌhặc ꞌpéng, Tan ꞌhụ sam nẻo tang to ꞌnặn ꞌnhắng báu piêng ꞌpo, so ꞌmới Tan phắng tó pay nẻo tang thứ sí khong Chảu ꞌPhạ, ꞌva Tan ꞌchí bók son săng ꞌháu tó pay ꞌnị. Tan phủ phắng kháo đi Chảu ꞌPhạ ti ꞌhặc ꞌpéng, nẻo tang thứ sí khong Chảu ꞌPhạ đảy bók vảy ꞌva: Cón ứn mết lăm mo Tan hảư tỏn hắp au Chảu Dê-xu. Nưng, tỏn hắp au Chảu ꞌPhạ mà pên phủ choi au Tan ók sia báp ꞌsội. Song, tỏn hắp au Chảu ꞌPhạ mà pên phủ nháư dú cuông chua lơi khong Tan. Thả Tan dệt đảy song nả ꞌviạk ꞌnị, Tan chắng ꞌhụ đảy ꞌva ꞌquám ꞌhặc kéng nẻo tang nháư luông khong Chảu ꞌPhạ, ꞌva Tan ꞌchí mà choi có củ au chua lơi khong Tan đảy. Pên săng chắng ꞌva cón ứn ꞌsứa mết hảư lăm mo Tan tỏn hắp au Chảu Dê-xu cón? ꞌQuám bók son khong Chảu ꞌPhạ đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư Dăng bai 1 khỏ 12 đảy bók vảy ꞌva: Té suốn Tan phủ ti tỏn hắp au Chảu ꞌPhạ, phủ vang mốc pông chaư chưa Tan, Tan chắng hảư phủ ꞌnặn cai pên lụk khong Chảu ꞌPhạ. ꞌHáu tỏn hắp au Chảu ꞌPhạ, dọn ꞌva ꞌháu chưa Tan. ꞌQuám bók son khong Chảu ꞌPhạ đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư Ê-phê-sô 2 khỏ 8 ꞌhọt khỏ 9 đảy bók vảy ꞌsướng lăng ꞌnị: Pưa Tan têng lai đảy thứk dáng dóm báp ꞌsội hảư ꞌnặn, ꞌmen công ơn khong Chảu ꞌPhạ, dọn mà tang ꞌquám chưa khong Tan. Nả ꞌviạk ꞌnị báu ꞌmí phaư hák dệt au đảy, ꞌcọ pưa báu hảư cốn đaư cốn nưng mà ảng đảy. ꞌQuám chưa khỏi vảu mà ꞌnị lỏ ꞌmen hảư Tan nhòm nhẳn au ꞌva Tan pên cốn mì báp ꞌsội, kéng chưa ꞌva Chảu Dê-xu đảy mà tai tháy au báp ꞌsội khong Tan pay. Chảu Dê-xu đảy bók ꞌva: Ni na ꞌháu đảy mà dưn tói pák tu dú, thả phaư đảy ꞌnhín siêng khong ꞌháu lẹo, mà khay pák tu, ꞌháu ꞌchí khảu pay ha phủ ꞌnặn. ꞌQuám ꞌnị đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư Khải Thị bai 3 khỏ 20. Tan ti ꞌhặc ꞌpéng, Tan dệt đảy lai tang pưa ꞌchí cao ꞌmới tỏn hắp au Chảu Dê-xu Krist khảu mà dú cuông chaư Tan đảy ꞌsướng lăng ꞌnị: Nưng, nhòm nhẳn ꞌva lăm mo Tan pên cốn mì báp ꞌsội, au báp ꞌsội khong Tan mì dú ꞌnặn mop dao hảư Chảu Dê-xu Krist. Song, nhòm nhẳn au ꞌva Chảu Dê-xu Krist đảy mà tai tháy au báp ꞌsội khong Tan. Sam, cao ꞌmới hảư Chảu Dê-xu Krist khảu mà dú cuông mốc cuông chaư Tan. Taan phủ phăng kháo đi Chảu Phạ ti hặc péng, mì song côn. Côn nưng mặc nháư phaư sung. Dam đaư sau cọ ngắm cuông chaư dú va sau pên côn lắc lẻm sưa côn ứn, mặc phít căn cắp côn ứn. Chua lơi sau mặc mì pưng viạk khỏng nuông pang chaư, dọn va côn nị báu mì Chảu Dê-xu dú cuông chaư. Côn nưng hặc Chảu Dê-xu lai, chu nả viạk sau dệt, sau ngắm, sau pá, sau vảu, sau dệt toi quám bó son khong Chảu Dê-xu. Sau pá tắm nhăm coi, bớng côn ứn đi sưa sau, chu nả viạk sau dệt chắng đảy lang đi mết, chua lơi khong côn nị chưn bàn dú lâng lâng. Taan ngắm bớng, song côn nị côn đaư mì chua lơi pẹ taan, xương khăn hạy nị? Taan é đảy chua lơi pẹ côn đaư? Taan ti hặc péng, taan chi tỏn hặp au Chảu Dê-xu Khít đảy tẳng té mự nị pay. Hảư taan lé so Chảu Phạ xương lăng nị. Nưng, lé so Chảu Dê-xu Khít, khỏi so nhòm nhẳm au va khỏi pên côn mì phít, mì báp. Khỏi so bó pưng viạk báp sội khong khỏi mì dú cuông chaư o ma hảư mết, hảư Chảu Phạ dang dom hảư khỏi. Khỏi so đảy dọn công ơn taan Chảu Phạ. Taan đảy tháy au báp sội khong khỏi, tam taan đảy mì quám mẳn mai vảy lẹo nặn. Tẳng té mự nị pay khỏi so cáo mơi taan khảu ma dú cuông chua lơi khong khỏi. Khỏi lé so taan choi hảư khỏi mì chua lơi đi, hảư pên côn pay toi lang ao khong Chảu Dê-xu. Amen. Quám lé so nị taan hên thứk cắp chaư khong taan, kéng lang ao khong taan lẹo báu? Thả há thứk cắp lang ao cuông chaư khong taan lẹo, chắng lé so taan Chảu Phạ. Té khay nị pay, lẹo Chảu Dê-xu Khít chắng chi khảu ma dú cuông chua lơi khong taan. Sum khỏi phủ chiên páo kháo đi Chảu Phạ, so đảy dọn taan au chaư sáư cuông viạk ép hiên quám bó son khong Chảu Phạ. Taan chi coi dệt hảư chua lơi khong taan, kéng chua hươn khong taan dú dên pên đi pay pái nả. So đảy dọn taan. Taan phủ phăng kháo đi Chảu Phạ ti hặc péng. Cón nị 2000 pi, Chảu Dê-xu, taan pên lụ chai điêu khong Chảu Phạ, đảy au quám bó son khong Chảu Phạ ma chiên páo kéng bó son hảư côn mương lum hau hủ tang viạk, thỉm chaư cáu, au chaư máư. Mai quám va, hau báu dệt pưng viạk báp sội cáu hau khơi dệt nặn, hau piến thái máư sia, ma dệt pưng nả viạk đi, mì quám mai hảư chua lơi khong hau, pom nhăng pên vèn nheng hảư pi nọng côn ứn máư. Taan phủ phăng ti hặc péng, mì sển tang điêu chi choi hau o sia báp sội đảy. Mì sển tang điêu chi choi taan pên côn đi đảy. Mì sển tang điêu chi choi au hau khửn pay dú cà mương phạ bôn nưa đảy, cọ mưa hau tắt sin chaư nhang huôm sển tang điêu khong Chảu Phạ. Chưa phăng quám bó son khong Chảu Dê-xu, taan chắng chi đảy chua lơi máư, têm chem chu neo. Ma họt khay nị quám bó son khong Chảu Phạ đảy pay họt chu phăn côn nháư nọi, tua phén đin mương lum, choi bó son hảư sau pên côn đi pay pái nả. Quám khỏi chi au ma tô sú taan phăng khay nị lỏ mèn quám bó son khong Chảu Dê-xu. Quám nị mì chư va Côn hăng mì cắp Lazarô. Quám tô nị đảy tẻm chiên vảy cuông pặp sư kháo đi Chảu Phạ khong taan Luka, bai 16, khỏ 19 họt 31. Sum khỏi so mơi taan phăng tó pay nị. Mì côn hăng nưng nung sủng sửa đi, vi hua kiểng, năng kin pán khảu mì nhứa pa, lảu lộn pán dú chu mự. Bớng côn hăng mì, pẹ xương chi báu hủ chắc khổ khốn hua chaư nặn va pên neo đaư sắc tưa. Mì côn khó nưng, chư măn khe va Lazarô, pên côn so kin, lăm mo pên hít pên pưới tua tô. Mì côn ham ma thỉm vảy tó nả hươn khong côn hăng mì. Lazarô ngắm é kin pưng chương kin tốc dú cỏng pán khảu khong côn hăng mì nặn, pẹ xương cọ chi im lẹo. Nòn dú, ma cọ nhăng ma lia tum hít, tum pưới măn. Dú ma côn nị tai, sư lam khong Chảu Phạ đảy ma tỏn au pay hảư Ap-ra-ham ủm vảy. Phái côn hăng mì nị, tai lẹo au pay phăng vảy. Mưa tai lẹo, thứk sống pay dú vảy đen mương phi. Mì phay mảy hòn dú, khổ khốn lai, côn hăng mì nặn chắng hai nả khửn, mưn ta o hên Ap-ra-ham ủm Lazarô dú. Côn hăng mỉ chắng khe Ap-ra-ham va: Lặn căm ơi, so Taan ing lu lương sương nả khỏi é. So Taan chaư bả Lazarô au pai nịu mư pay chúm saư nặm mà tít saư pai lịn khong khỏi hảư chưm dên dú nọi nưng é na. Khạy khỏi chọ thự khổ khốn dú cuông peo phay hòn lai. Ap-ra-ham đảy tóp va: Lu ơi, chảu chắng ngắm tao khưn lăng bớng, mưa chảu nhăng pên côn dú nặn, chảu đảy nung đi kin đi. Te Lazarô báu đảy nung đi kin đi, pe sương khơ nại nỉ lỏ, Lazarô đảy au mà ủm dú, lẹo chảu đảy tốc pay dú bón khổ khốn. Lẹo váng cang song hau mỉ hiêu lơk tẳng khoang dú, phaư dú tang nỉ é khảm pay tang nặn cò báu đảy, dú tang nặn é khảm mà tang nỉ cò báu đảy. Côn hăng mỉ chắng vảu mâư va: Lặn căm ơi, thả pên neo nặn, so Taan chaư bả Lazarô pay cà hươn ải khỏi é. Pưa va khỏi mỉ ải nòng hả côn, é hảư Lazarô pay tơn sau, dản va sau chi lông tang khảu mà bón khổ khốn, báu mỉ nham chi đảy súc sáng bang chaư, sương điêu căn cắp khỏi nỉ. Ap-ra-ham đảy tóp va: Mốt sau mỉ Môsê kéng pưng côn phủ chiên páo kháo đi khong Chảu Pha lẹo, hảư sau phăng pưng côn nặn sia. Côn nỉ chắng tóp mâư va: Ap-ra-ham lặn căm ơi, báu men neo nặn lỏ. Thả mỉ côn nưng cuông mốt côn tai lẹo pay ha sau, mỉ tưa sau chi thỉm chaư cáu au chaư mâư. Ap-ra-ham chắng tóp măn va: Sau báu phăng quám Môsê kéng mốt chiên páo quám bó son khong Chảu Pha lẹo, chi mỉ côn tai pay lẹo đảy cưn mà pay bó sau, sau cò báu chưa sương điêu căn. Taan phủ phăng kháo đi Chảu Pha ti hăk peng, mưa hau đảy nhin quám tô nỉ, taan chi ngắm neo đaư? Pên săng Chảu Dê-xu chắng đảy au quám tô nỉ mà tô hảư hau phăng? Phăng lẹo taan chi ngắm neo đaư? Sương taan đảy nhin quám tô côn hăng mỉ cắp Lazarô mà nặn, chơ nhăng pên côn dú nặn, măn hăng lai, mỉ hươn quảng lang sung, ngơn căm têm cúm têm bem, mỉ côn khỏi, côn hươn chảng dệt via hảư. Mự đaư măn cò nung sổng sửa đi, vi hua kiểng, năng kin pan khảu nhứa pa têm lộn dú. Chua lơi khong côn hăng mỉ nỉ pe sương chi báu hủ khổ khốn nặn va pên neo đaư sắc tưa. Te va mưa côn hăng mỉ nỉ tai pay, pên săng chắng tốc khảu pay dú bón hiêu lơk mỉ peo phay hòn mảy dú báu hủ mọt? Taan phủ phăng kháo đi Chảu Pha ti hăk peng, mưa tai pay lẹo báu đảy khửn pay dú cắp mương pha bôn nưa. Khổ khốn lai chắng hủ ngắm sông. Khay hau cò hủ lẹo va côn hăng mỉ nặn, dọn va báu đảy chưa phăng quám bó son khong Chảu Pha, dọn báu hủ hăk peng kéng choi dưa côn cặt cung, côn é kin khảu báu đảy au khảu hảư sau kin, côn chếp côn puối báu đảy choi dưa dau da pín pua sau. Mưa nhăng côn, hau báu đảy dệt pưng nả via đi vạy hảư pai lăng khong hau. Hau tai pay chắng thứk chò hại sương nỉ lỏ taan ơi. Mỉ quám tham nỉ đảy dệt hảư hau choi căn ngắm nọi nưng va, pên săng côn khó so kin lăm mò pên hít pên pưới tua tô, mưa tai pay chắng đảy au khửn mưa dú ủm vạy dú cắp mương pha bôn nưa? Taan pi nòng phủ phăng, quám tóp nỉ cò báu dá chá săng lai. Hau cò hủ va côn khó nỉ pên côn hăk Chảu Pha lai. Chảu Dê-xu hăk pưng côn khó sương nỉ, Taan choi dưa pưng côn chếp puối. Phaư báu mỉ khảu kin, Taan au khảu mà hảư. Phaư báu mỉ nặm kin, Taan au nặm mà hảư. Côn kha cút khen ngòi, Taan nhăng dệt hảư đi nhang pay mà đảy. Pên sương nặn, pưng côn đaư vang mốc pông chaư chưa phăng quám bó son khong Chảu Pha, Taan choi dệt hảư hau pên côn đi, hủ ngắm é dệt pưng nả via đi mà su chua lơi hau kéng hảư côn ứn. Thả taan pên sương nỉ, taan cò pên côn thỉm chaư cáu au chaư mâư lẹo, taan pên lu khong Chảu Pha lẹo. Mưa hau mết lôm ha chaư, hau cò chi đảy khảu pay dú cắp phen đin mương pha, pưa va phen đin mương pha pên khong Chảu Pha. Taan phủ phăng kháo đi Chảu Pha ti hăk peng, taan nhá hảư chua lơi khong taan piu pay tơi lôm sia la la nê nớ. Thả taan đảy phăng phủ chiên páo kháo đi, au quám bó son khong Chảu Pha mà bó su taan phăng, so hảư taan tỏn hặp au, nhá hảư chua lơi hau đảy lang sông sương côn hăng mỉ nỉ lè nớ. Sum khỏi phủ chiên páo kháo đi Chảu Pha so đảy dọn taan phủ phăng. Quám phát thưng taan phủ phăng kháo đi Chảu Pha ti hăk peng. Chảu Dê-xu đảy au quám tô lải khải lu sia nỉ mà tô su hau phăng, cò pưa Taan é bó son hảư hau hủ ngắm sia chaư kéng sông tó pưng via hau đảy dệt phít, hảư hau piến thái sia chaư cáu au chaư mâư. ngắm dệt pên cốn đi pay tang nả. Chảu Dê-xu bó son hâu hảư pên cốn đi, mì chaư hủ hặc pi nọng, pươn tay cuông bản, hủ dáng dóm hảư cốn ứn dệt phít tó hâu, bớng nheng chọi dưa sau, chướng chứa uôn pa sau khảu mă hả Chảu Dê-xu. Tan chi dáng dóm báp sội hảư sau, tan chi hảư sau mì chua lơi máư, têm chem chu neo. Tan phủ phăng kháo đi Chảu Pha ti hặc peng, Chảu Dê-xu, tan hặc hâu chu cốn, tan é hảư hâu khảu mă dú huôm chua hươn điêu cắp Chảu Pha, dú ca mương pha bôn nưa. Ăn nỉ lỏ men lang ao, quám phâư phăn khong cốn Christian chu cốn ti chưa phăng quám bó son khong Chảu Dê-xu. Sum khỏi phủ chiên páo kháo đi Chảu Pha so đảy dọn tan phủ phăng. Tan phủ phăng ti hặc peng, quám khỏi chi tô nỉ, mì sương lăng nỉ. Chảu Pha đảy cáo wa: Phủ nưng mì lu chai song cốn. Phủ nọng đảy vầu cắp ải măn wa: Ải ơi, suôn chương khong, ngơn căm tốc pên khong lu nặn, so ải beng hảư lu sia na. Lẹo ải đảy beng chương khong, ngơn căm hảư lu song cốn. Tó mă báu đảy kỉ mự, phủ pên nọng đảy huốp au chương khong ngơn căm tênh ca mết, lặc pay sáo quang cún ca mương nưng sia. Măn đảy dống chái ngơn căm dú cuông mương nặn, chao wa báu hủ sia lai. Măn dống chái ngơn căm mết lẹo, cò diên mì liêm pên ma sương ứt khảu, dá cưa, dệt hảư tay mương nỉ báu mì khảu kin. Chai nóm cốn nỉ đảy chuôp pò lai khu dá cha tang viê kin dú. Măn đảy pay so dú cắp cốn nưng cuông mương nặn, lẹo phủ nặn đảy au măn pay liềng mu dú ca tông na. Sép khảu lai, măn é kin phắc mă thua tô mu kin dú nặn, te wa báu mì phâư au hảư măn kin. Tó mă hủ mưa kinh, măn chắng ngắm sông dú cuông chaư wa: Cốn chảng dú hươn ải cu mì lai cốn, sau nhăng mì khảu kin chao wa xưa, lẹo cu lọ chi mă tai ứt khảu dú bon nỉ. Bó coi lọ cu chi táo cưn mưa hả ải cu. Lẹo cu chi lé so cắp ải wa: Ải ơi, lu đảy phít tó phạ, tó ải lẹo, lu báu chò đang đảy dệt pên lu ải tó pay. Te wa lu lé so hảư lu đảy dệt pên cốn khỏi cốn nưng chảng dệt viê hảư ải é na. Lẹo chai cốn nỉ đảy phát tứn khửn, táo cưn mưa su ải măn. Mưa măn nhang mă, ải măn phó hên, cò diên ing nă mo măn, chắng len pay cót co, chup chôm măn. Phai lu chai kèn chaư vầu cắp ải măn wa: Ải ơi, lu đảy dệt phít tó phạ, tó ải lẹo, báu chò đang đảy dệt pên lu ải tó pay. Te ải măn đảy khé au cốn hươn mă bó wa: Phao pay au sủng sửa đi mă nung hảư lu hâu. Au ven mă sót saư mư, keng au hai mă sục saư tin hảư. Lẹo sắng hảư au ngua ham, tô tủm pi mì nưa, mă khả kin chôm mơng, pưa lu hâu đảy tai pay lẹo, te đảy cưn mă máư, sia pay lẹo, nhăng đảy hên căn. Mết cốn nặn sau đảy pá căn kin muôn. Lu chai cốc dú ca tông na mă họt kem hươn, măn đảy nhìn siêng pí, siêng ken, khắp xe dú. Măn chắng khe cốn hươn phủ nưng o mă tham bớng wa: Mự nỉ dệt săng? Côn hươn nặn đảy tóp măn wa: Nòng chai tan đảy cưn mă lèo. Ải khong tan đảy săng au ngua tô ham tủm pi mi nưa mă khả kin tỏn lu chai đảy lang đi cưn mă. Pi chai chiệt bó khảu hươn. Phủ pên ải đảy o mă, coi wau cắp lu, bo lu khảu pay cuông hươn. Lu chai cốc đảy tóp ải măn wa: Bớng ê ải, lu đảy dệt dơn pan côn khỏi mà đảy kỉ pi lèo, bó đảy dệt phít tó quám bó son khong ải sắc tưa. Lụ é đảy tô do nòi nưng mà dệt pan khảu mơi pi nọng, pun pan điêu căn mà ổ tô kin muôn căn, ải cò nhắng bó hảư. Mưa lụ khong ải cốn nị đảy dống chái ngơn căm khong ải sia mết, dọn và măn pay sáo quang cún, au ngơn pay sáo qua ỉn phủ nhing sia mết, chăng tao cưn mà, te ải nhắng đảy khả tô ngua tủm pi mi nưa dệt phá khảu tỏn hặp măn. Te ải đảy tóp lụ chái phủ nị và: Lụ ơi, lụ đảy dú cắp ải dú chu mự, chương khong ngơn căm khong ải có tốc pên khong lụ mết. Suôn ải nặn muôn chaư lai, pưa nòng chái côn nị khong lụ tai pay lèo, te đảy cưn mà mâư, sia pay lèo, đảy hên căn mâư. Tan phủ phăng ti hặc peng, sương tan đảy phăng pay lèo nặn, pên quam tô lải khái lụ sia, Chảu Dê-xu đảy au mà bó son hâu, hảư hâu hủ bó son lụ, son lan pay thự sọ, ọ thự tang khong Chảu Pha. Dệt hảư chua hươn khong hâu úm ing, pòm nả no ta, hặc peng bơ̆ng nheng căn, chọi dưa căn dệt dượn, hảư mì dú mì kin, hảư chua hươn hâu súc sáng bang chaư, nhá hảư mì hại mà dệt hảư khỏng nuống cang chaư hâu. Cuông quam tô nị Chảu Dê-xu taan đảy nền nắc pưng khỏ xương lăng nị. Nưng, hảư ải êm pên côn hủ bó lụ son lan, nhá dệt tam chaư sau. Song, bó son hảư sau hủ và ngơn căm nặn cò pên cốc hảu nưng dệt hảư hâu pên côn phít côn báp đảy. Sam, bó son hảư côn num nòi hủ phăng quam ải êm. Sì, mưa hâu đảy dệt phít, hảư hâu hủ ngắm sông piến thái hua chaư cáu sia, hảư dệt pên côn đi pay pái nả. Hả, bó son hâu hủ dang dom hảư pưng côn đảy dệt phít to hâu, hặc sau, chọi dưa sau, bó son hảư sau hủ sảng mo sảng tô pên côn đi. Taan phủ phăng ti hặc peng, ải êm nặn či chò pên côn neo đaư, chăng či hủ bó lụ hảư sau phăng quam? Quam tham nị so hảư taan phủ pên po pên me coi ngắm bơ̆ng hảư thí, thả và hâu pên côn khỉ chan dản viạ, mặc kin lảu, kin cuôn, pên côn ỉn chụ hụ lặc, tỏ phải nhại chen, hươn hâu či pên neo đaư? Khỏi či so bó taan đảy và chua hươn pên sương nị, chư đaư cò či mì năn ăn hại dú, hươn chan, nả viạ kin dú cò báu pẹ côn ứn sau. Pưa và ải êm báu đảy dệt pên côn đi hảư lụ hên, mưa bó lụ, sau chăng báu phăng quam. Taan ti hặc peng, hâu či bó lụ hâu đảy, hảư sau phăng quam hâu nặn, cò mưa phua mia hảư hụ hặc căn cón, hâu chăng pên côn hụ hặc lụ. Coi pá, coi vảu, pên côn báu chaư hòn, chu nả viạ dệt khong hâu, hảư pên ven nheng đi tó lụ, hâu chăng bó lụ phăng quam, keng dệt pên côn đi đảy. Mì lai chua hươn ải êm mặc au chaư lụ, hảư sau hụ dống chai ngơn căm té mưa sau nhăng nòi. Bó son sau hụ sáo phải ha ngơn, pay tang phít bản phít mương. Sau cai pên côn mặc ngơn, au ngơn pên nháư xưa mết, ảng hăng ảng mì, pá ảng cang kheng lu ngai côn ứn, sau cò diên cai pên côn phít côn báp pay. Côn nom nòi máư khay nỉ, đảy ép hiên mì quam hủ lai xưa ải êm té pang cón, té và mày lem báu tọ lếch tụ. Hâu lắc té và báu lem, hảư chưa phăng quam bó son khong ải êm, či dệt săng hảư coi ngắm bơ̆ng hảư thí sia cón, chăng coi dệt, dản và hâu či pên neo chai nom cuông quam tô nỉ. Mưa dệt phít, hảư hâu hủ sia chaư, keng sông to pưng viạ hâu đảy dệt phít pay nặn. Piến thái sia, nhá táo cứn pay dệt pưng viạ uối hại, báp sội hâu khơi dệt nặn, té và hảư hâu ép hiên sảng mo sảng tô hảư pên côn đi pay tang nả. Pi noọng côn đaư đảy dệt phít tó hâu, hảư hâu hủ dáng dóm hảư côn nặn, hảư cứn dệt đi cắp sau, hặc peng chọi dưa sau. Hâu dệt sương nỉ cọ pưa hâu é hảư khau hên nả viạ đi khong hâu. Sau cọ či hên Chảu Fạ khong hâu taan pên nhọt đi tè tè. Taan phủ phăng khao đi Chảu Fạ ti hặc peng, hâu chu côn pên côn mì báp sội, hâu há či dệt hảư hâu pên côn đi báu đảy, hảư hâu khảu má pơ̆ng Chảu Fạ, phăng quam bó son khong Chảu Dê-xu, hảư hâu thỉm sia pưng viạ uối hại cáu cáu cuông chaư hâu, hảư o pay sia mết, tỏn hặp au Chảu Dê-xu má pên phủ chọi hâu, au o sia khói pưng viạ phít báp. Lèo au chua lưới khong hâu mọp dao hảư Chảu Dê-xu. Ta nê, sum khỏi, phủ chiên páo khao đi Chảu Fạ so đảy dọn taan phủ phăng.